Tapinya aku sayang. Mana Mas Malani? Wak Pondok Sayur. Pondok Sayur. Simpang Gresik. Atas. Piyen, Bang? 10, Bang. Pagi boro gere ara nye, Kak? Gere ara ya. Biaya masuknya 10.000. Murum-murum, Bang. Sekarang jam 3 lewat 5. Kita lihat berapa menit perjalanan ke sana. Cuma jalannya agak sempit. Engko ne sin, Bah, rap ku umah hula. Ara cuma sisi ge lalang. Ara serap di mam. Ara kadang jadi. Gere ara jelen. Kadang jelen Honda kan. Si ara ke jelen Honda kan. Ini jalan. Oh. Sebelah Burni ya, Wan? Arah. Coba diganti gede. Atau mana yang lagu ini kan juga ada nih, Mas? Oh. Ini kan wakot kadang. Oh, terus isi itu payah jalan nih. Buru. Sini. Amin. Ya. Kena ngetah ya. Payah aja. Motor pedli. Oh, iya. Kita perjalanan hari Minggu, tanggal berapa sini ya? Aduh, tanggalnya saya nggak ingat. Tanggal 8, tah, tanggal 7 ke? 7. Tanggal 7 bulan Februari 2021. Eh, aku jualnya aja nih, nah. Terus biar ya. Sahan? Yang mereka. Ada tujuan. Gere ke laris ya? Sekarang jual. Rugi, Bah, one posisi. Pengaruh nama, apa dengan itu? Kemasan lo ya, kebanding lo ya. Sara pintu, sara pintu 360. Nego. Alat-alat terus ngerepe mulai jual nek. Anu, kedang, maju dulu nih, kedang. Terus 55%. Anu. I si posisi ya? Oh, ya, dekat anu. Apa yang kena, Mas? Sarmija. Oh. Sekarang ara pe aku kone ke? Nah, sini dekat Jakarta. Nanti perkusan di mana sih tuh? Kalau saya dulu. Bang Gunadi itu daerah di situ. Iya. Berarti ada pesan terus, ini malam, no? Oh. Sembah Burni ya? Burni. Burni. Nah, kemarin ini Sudah 4 menit. Ya. Waktunya belum. Metro ini jalan. Gimana Arul ya? Mas kuat nu. Kemusi ke keluar ku wih terjun kucak, wih terjun ini. Buru. Batin terus ya. Iya, batin sur ni. Kuat nu ni. Wih Pesam, pesantren nu kari sini hotel. Laku. Oh. Minggu ini, Bang, ya? Malu ronel, ya? Bersih kan, ya? RPM kita cuma sekitar 10 kilometer per jam. Siap-siap kan. Jadi, Kayak suruh. Iya. Tapi juga kayak apa sih? Kuda, Bang? Bawa, bawa, bawa. Satu, dua, tiga. Aku pikir. Ya Wahab. Kune ni, Ram? Satu, dua. Oh, jadi kita bawa lah kita teman. Iya. Oh, jadi kita bawa sawah ko. Jadi baik hati aja ke. Nah. Udah nih. Duh, ya. Dikit. Dulu kita namanya. Merah gitu betul lah. Pas, si ke laki ke pas. Blue Hill. Tebu na kan ko gerak di. Oke, kena kita kejar. Ya, huran kam nani ka? Nge ke? Kiding we aku ngeterani. Kune? Kiki ya? Oh. Makan lu ini. Ini bukan nasi. Turun ke aku? Nah, saya selalu turun makin ringan. Cek. Cek tak nak dulu. Timun, timun apa? Aku, turun dulu. Oke, gantian mulo, gantian mulo. Pin ya. Aku ke. Aku ke. Menggantung, weh. Woi, turun kini mulo ya. Woi. Ya, hoi, ini tinir. Kune nge ke? Lanjut ke? Bismillah. Aku ke? Jangan ke sana. Lepas. Hati ini ganjan ganjan. Kan jadi ku jak tubuh ke. Nusa. Seram, ya Allah. Seram, ya. Dikit kok memang ni. Ini lo memang. Bagian ini ko? Baru gere ara ni ka? Baru gere ara ni. Sekolah, Ben, ya. Sakit jantung. Geran na haram, enggak? Di kusak tu kadang kan, jadi. La haula wala quwwata illa billah. Turutan dia mulut dah. Asal pora mulo. Saku. Honda, weh, Honda. Lambat. Sasiya. Ini pora mi, boh? Boh, boh. Honda, Honda, Honda. Yo. Dari, ya. Ari paluhen mulo, paluhen pora. Ini masalah belum, nggak bergerak nih. Ben, yo. Balik kiri. Jarak ya ke? Kukuan dah kani po nya. Kurang ke? Sisi ni jelen ni. Jarak. Tanya bang berkebaya emang. Nggih. Kuku. Ayo. Hanya kena. Bismillah. Ini mah surutnya, Meli, Pak. Hah? Aku lupa. Oke. Ya, Honda bisa sana. Ini atas oke, Jeral ya? Masuk, keluar. Lapangan banyak, Bro. Lapangan. Terus. Terus. Gerak ke nguruknya ni. Lapangan ni, lapangan. Ya. Dipijak tu ganjal ya, Bu. Terus, terus, terus. Turun terus. Turun terus. Belakang. Belakang. Turun pula ni. Wah. Ari paluh, woi, gerak, gerak ke? Ari paluh pora ta. Oton daw mo. Oton jatuh kereta wata. David lah. Seram. Keras pora. Ka ini usahan panas mah. Oh, pijakan e mantap di tikik we. Dah ini berat nih, seharusnya. Ari batang awal ni, Pak. Konek kan. Julu roane. Kita gitu pas tergigit, Pak. Yang ini kudu kawin, yang ini kan jalan. Kalau apa ke mana? Terus, terus. Menengon. Terus. Di bengkok itu juga. Arhin tuh yang mau cek kau. Maka? Paluh ni pora mi. Paluh ni. Jadi, kurang amat, Teng. Apa kita naik pantar? Hop, hop. Arhin ya. Ini ya. Ini lah. Maka? Ini ya, apa? Aduh. Oh, si Mahu ya, ini ya, Bu. Oh, si Bana nanti ke heko nanti pantas. Tamahan, weh, tumpangannya ya. Mana jalan ini kecil begitu menyeramkan? Anu, jerah. Kan udah keberatan. Maka? Subhanallah, subhanallah, ya. Jadi ngana ya. Oh, ini gere pas. Gere pas ne ini. Gere pas ne ini kurasa. Takun nami kita nami, Pak. Woi, banyak ke mau ke pasar puasa apa ya? Koral deh. Kurasa ulak di kami, woi, gere pas ne ini kurasa. Enggak, kuneh ulak. Mau bayar ke Abel kuneh ya? Kalau sana. Iya, kuneh ya. Penting anu deh, weh. Kalau di kondisi jelen ya, kan? Anu. Terus, terus. Nan. Iya, betul kayak anak-anak. Mobilnya pun. Oh, itu ngeri. Ya, maaf ya, anu. Ya, ke sana, ramlin waktu mi kayak gitu. Hah? Oke. Oh ya, tadi kan mau bahas palan mau kena anu tuh, gitu. Kayak kita narang kok gini. Apa, Min? Kan kopi main minawet. Apa, Min? Wow, seram sekali. Itu jadi sini. Ara ke belok ne? Gere ara belok ne memang. Oh ya, aku nah mita kita naman, Pak. Turun ne kan. Gip perasan kali sine. Gip memang. Gip pas ka mani, Pak. Pas ke? Sana ni industri. Gere pas aku anu kejuru. Tatangan paluh o. Itu munit, itu munit. Dulu paket, dulu aku mau. Aku kita benci. Ini di mana? Sibuk. Isi pas belok ya? Arah ku toan, wah. Ku toan belok arah ku dega. Kalau pas ya, Bang. Perasanku kucak pe jelen sine. Anu pe, Bah, kontrol pe, Bah? Pe ngejejang kan. Nah. Kena jeroh. Anu uren ni. Kan gere kul uren. Pengen sayang pake ni. Kopi dan. Sudah berusaha. Ya, Bang. Kami. Benar, ya? Lepas liwet ni kami ni, kucak turun bagan ni. Iya, tu Kijang na pas ke? Anu, kadang anu ngegotoy badan kerang. Nggih. Nggih, jera, ben. Nggih, kara mu pare iki dia ini di pa. Nggih. Aku. Ini, ini. Isi. Pas kedue ni. Pan kodok itu kena makarap. Biasa. Itu tak ada, itu mungkin pula ke. Jadi kan barang sini. Iya, berijin na, weh. Len waktu kite rai mien. Ini nanti kena aku, nanti kayak pemasker. Jangan. Nah, ya, aku. Betul ke depan ini, ge? Kadang itu gere mungkin juga tarik pesan. Cume ni pe berhonda pe payah ya. Berhonda ke temas we. Berhonda ke temas melayan langkah. Ini kire-kire. Ini, ini. Aku nengon pe putar dia, ini gere punya ke banyak paluh ini, ini, coba. Sana neh. Aku cuman pengen ling Bang Udin o. Bang na diau. Ike posisi atrek, aku na tetap posisi anu atrek, bukan. Rem. Anu gigi. Dupun, ya, kultur tulak ni cume paluh o ga. Aku beren, nak neng ngerun tak no apa. Ya, ke sida. Iya. Mapong, men, oh. Sana? Rap, ma, abang ni guna dia ya. Kandung. Ami, pokoknya abang ini kesah kandung, tah gitu. Jeroh pake ni anu kire ya. Ke jeroh kita tuh bantu ya. Berarti jago ya, beteh na jelen payah. Gede kayak gitu. Soalnya nge muntulun kite cube, anu gere pas. Iya. Anda ini sabi. Gere pas, anu. Kecuali seger. Iya. Jadi anu, semakin nguruk kami ini. Kan uren ke, hana ke. Oh, uren. Hana ini judul videoku ni, ge? Hana ini. Aku aja mah pas anu-anu nan. Hana, guru. Ayo, ayo, no. Ini. Ini pe tengah posisi merekam. Berpikir tidak menarik. Boh mi, lain waktu mi try. Kasi gula dura ti karat kone. Beri ya, beri gitu. Kite engon aku. Kami male waktu banjir jemena, i Geresek ho. Akan merai kini kami engon. Akan jemen temak kalau ku atas ho. Jarang. Tidak kalau kanya naru ho. Mungkin, no. Udah kata. Lagu ni melut deh, persen. Main main lo, Kak. Prolog. Anu we, punya agak. Nang belumpur we. Terukur ke dalam ini. Pas terukur ya, yo. Lha iya, ngenteni nom kepas wae niki ta. Lumpur, aku nang lumpur, kena mrene aku. Anak bahasa Jawa. Anu, paya. Tak kene jema, kene jema lu, jema kene jeroh, sawah kone, sungguh tak kone. Sengobang, janji. Tah kune male sawah kone jalannya. Sunguh oya. Kene ibu rope ni one. Kene jema, tak kene jema i sana. Aku ini tak jelas, santai. Cuman bertanggung jawab pakea ya? Njegei ye nyone. Memang njegei apa gitu? Ya, bahaya ne yo. Scorpio mara tuh ya. Jangan peng kona tuh gini. Hah? Ini udah, ini tren. Ku simi ni. Pasti konak aja. Emang anu ya ke? Pake ni pue ke? Pake ni pengelolae, nyerah ni pemerintah. Pake bebujanga ke. Oh. Mungkin bagus, haram, dumusahan cuma. Simpang Lut Atas. Ah, berarti si arah kena lewat kena, oh. Arah Jepang. Ah, lewat kena. Lewat sana. Oh. Motor Kijang. Kati aku heran, kati kune-kune ancar tiga. Padahal keberat-beratan lagi tadi, nah. Oh, ya, kadang berani. We mungkin pernah kini, keras si ari paluh ni kite nengge santai. Keras si ari paluh ni nge kini pekara. Mana tambah jerawek ke? Tiga anu tambah jerawek. Ini terdu lah, ini murah. Terdu lah, pok ni kene. Panak kah? Geresek. Sien kami main baju menang. Bolos. Kena rampat. Kampung Baru. Uy, putu ni bau ya, sedap ga. Masih ke polo. Apa nak? Apa nak? Dibanding penghujan ya, nah. Oke. Serasa nah ike aku nanya. Tadi i mayo nengon. Tapi sakitnya upo sih, no, arul. Aku perasanku Burul paling anu, paling nyanya. Soalnya jalan nang kayu-kayu kula, kone uyet tinga. Kayu kula. Jaman nang, tah oya jalan di sini, tah. Gere mi. Gere mi, kadang lekat ambatnya. Ini na 20. Rekan ni, Mas, ya. Lo hana sini? Senen. Oh, Senen. Minggu, Senen. Minggu, nah. Senen ke ngaji di bal. Keliu je maka corona ke? Serlo Minggu. Ah, serlo ni ke Minggu. Maka di keliu jalan nyambung. Berarti musim uren ni gere nguk bebarang kone di. Uren kan lagu sana keram ne. Aya, guru pasar, guru pasar. Ini ya. Nggak setengah jam. Jadi, mana maksud video itu, Bang? Hah? Hah? Ini kosong. Ada kota sih arahnya, Mas. Ah, mana lagi? Pusing bohi, ya? Karena mending pusing bohi ini kenapa? Sana. Sana. Ngarau ni, tun mangan. Sana tuh kosong ini, Bang. Karena tanahnya makan apa, ya? Jok kuli duri nih. Inilah kota Pondok Baru, saudara. Nah, kita harus ambil kanan, kan? Iya lah, ini meluang. Ari uten turun ke peta. Wow. Dia tidur jam apa? Sia. Orang itu dulu ke mana dia? Ada barang mereka. Kira saksian. Paling Halimah. Sia? Isien ke? Sini aja, Pak. Sini. Ini pe karang cuma yo. Puja tasik sehat. Ada kakak. Nanti, Pak? Beli lasut. Semini? Pasar. Biar lasut tuh gitu. Nah, ini nge ara jalur kita, saudara. Ini. Lumayan. Menghayal nih, Ucak, kok. Ya. Pun, beliau yang tutup dia. Anak ngeri gitu. Kena juga udah diang gitu, kok. Masih jadi gitu. Kune ke, kune ke. Oh, dongong. Kune kena nan baki ho kena. Di kena. Wah, si gere di itu. So, pesannya, bro. Kiri ni lah, sana. Hah? Kiri ni. Kanan. Oh, ya, kiri ho. Takut. Ama ya rapat deh, tak? Oh. Akhir. Lekat. Buahnya. Aku di turun, Pak. Ini payah kena. Buahnya makan. Anak pen langsung pen gua membeli. Oh, jadi beliau ke kami di kolek, ya. Dia sekarang segarnya, ulaknya kayak gini. Oh, betul. Macam beliau semua. Tidak, ini nasi udah penuh, udah ngopian. Jadi beliau kayak gini. Mas mana yang udah? Udah, oke, orang, kan? Ah? Jadi, ada kengkeng Pondok Baru gitu. Ayo, kini ya, sempit ya, nah, ini gitu. Ramai sekali. Ada acara lagi. Ada jambu di sini. Ini tu apa juga tadi? Panas. Ini aja kita undangan. Osan 10.000. Langsung beli gule kah? Aku di turun juga. Kah? Mana ini di gule itu, kan? Nge sawah kite ku tujuan. Testing holder. Ya, kalau seperti ini caranya, kita tekan, lepas lagi. Nah, gitu, saudara. Iya, nih.